Aji tuq jun b'alam nikit tetz teb'l b'an spaj, tetz b'an totzqi' ti'chj tuq. Ax at q'ij n-ok ky'ajil ti'j, tetz ntna'o tuq qa at tuq nim tb'itx'imal. Ax k'ontil nqet toksla' tnan, tetz cha'oj taq'ik twa'an naqe cha tb'anil nab'lin cha'oj tpon te q'ij, tzan tichin k'ontil nqeten n-oqik twitz tnan. Yaji te tnan n-ok lapet ti'j, tzan tqet tichi'. Njaw tq'ojle' choj txik tq'uma' tzan k'on tex, qa welax woket tzak'so' tb'ey, ax xe q'uma' tzan k'on tex k'onti qet toksla'. Jun el nsachb'ilan tuj k'ul, yaji wok kyk'ulb'a kyib' tuky'i jun putul, b'an tb'anil b'ix achb'enj, te b'alam je chalaj, b'ix k'onti tiyoj txik lapet ti'j te putul. Tnan je b'isun ti'j, qet tb'isu' wex joyol. Te putul opon ti'j jun tq'ab' tze', tzi' okaj wa'let te putul. Tjaq' te tze' nky'ik jun nim a'. Te mi'l jax ti'j te tze'. Toq te mi'l okaj yo'l, ch'inky tuq tpon tq'ab' ti'j te putul. Q'ach chi te tq'ab' tze', xik iq'b'e' tzan te twitz a'. Te b'alam sik'in ti'j te tnan, aj orji jaw kanet tnan. Te tal b'alam jaw xkininin, tzaj te tnan, qet ttzyu' tuky'i ttzi'. Te mi'l oje ky'ixwik twitz tnan. Yaji tqanij najsb'il twitz te tnan. Te tnan tq'umaj, b'an yatz n-el aniky' kyi'j kyaqil aj galan n-ok awotzqila'. Ax na'oj nya'tx b'an tzan tqet akolb'e' te kawimj. Te mi'l otzaq'b'ej, ya nlay nk'uluj junky el. Tetz ya k'on tgan tzan tky'ik naqe jun el.